Núguchi. Awahaña luma Casildo. Wügüri le Yana, Yana Trónpuna. So, waha, te wadüga ayanu wahaña, wahaña hama umadagu, hama íbirigu. Entonces, waha, te bati wanagu luma wügüri le, bati lagumeserun. Ayanu, gati lun. Le lángiñe aban núguchi, Casildo lan giñe. Entonces, si, wachua wagüni yanu, waha, te yanu luma wügüri le. Deti bahini katei ya bra, se nenu luagu bibagari. Halíana buga bagübürigu? Nagübürigu, Trónpuna. Aha. Trónpuna nagübürigu ba. Aba bahagu ilo fulasu Sambuku haña lo. Ok. Que pertenece a Esparta. Ya. Liabinti bale na wéidu Esparta nadin. Ok. Aba nabagaridun ni nubagari. Ñein aba naferidirun núguchi. Oh. Feridun ni núguchi. Pero aba batabudu naba hiñaru. Mama giñe lise, ¿no? Ajá. Gibe niahu ñe, bueno. Achu dihi. Ige bebule. Ok. Todo no van a dar, ige bebule. Ya es demasiado privado. Ok. Ai, namulewa. Entonces, ligía ti buga, naferidun núguchu, aba niabin luagu nalaga, ti aba nadüga bati le luagu nuba. Ok. Hama sun nisani. Bueno. Le ubagari bei, le hamuga bei negu, hamuga iya. Aban katei namuriahan luma Bungiu, nasubudiruni papaya bau. Abusatu budi aguyu. Aha, man. No, lugu ni de subudi. Porque merede bana, merede bana. Ladüga, ñein nasun la lagücha. Iduheñu. Ok. Ladüga lena buga bau, te búguchi. Ligía bayuga ya hondia. Aha, luma ba lamule. Ok, lena ti tuma mule lu. Aha, núguchi tuma ibugaña. Aha. Le lamule tuma amule lu. Es decir, que se bebían dos hermanas. Ok. Pero le tímati hínsiñe bei nun nabusenrun neñegubu. Luma lan lun hadibiriha, keibi hadibiriha, hiñariñu ya. Ya, ya. Lunba hadügün habagari. Ibagari, ibagari. Ai, ya. Ligía tima gunda badina. Lidan sun katei le, hermano. Te busenti budi aguyu, budi halege. Aha. Labu, hayabi woña, ya. Yes, lidan heregu lau nasi descendencia. Liye, liye, liye. Lau pero, te gai fundador, aguyu, budi. Wegiliti fulesi ligenu luma Wáguchi Bungiu, pero úamati nun, hermano. Ya, ya, ya. Átitiñu bau padi wa? Oh, nanüga sisi, lo sisi biama na. Lau sun numagadi ele. Buenos días, hermano. Ai, no, ba buitu bai alguno ba, oh, lau bai, no. Pero luma keiti sisi. I mi begi que bigo ba. No, casi magobatu. Ya, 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 ya. Magobatu. Ya. Magobatu, hermano. Kati badügüba ya, ida wadagimanu hamuga, ida hamuga dasi bui? Sun katei subudi numuti. Ok. Góuchatina, gabunaguatina, gadaguatina. Ok. Ai. I gadügadilu. Ok. Lebuna guedi, afiñe luagu la. Tafiñe bui gege nuagu. Luna rede tuma biame sesi. Ok. Tuma numai. Ok. Italiana mo. Hiruti te ubagari. No, hiruti, hiruti. Hiruti ubagari. Dan ta le búguchu luma katei le deribe ubóuagu. Ni ta dan taderu. Yeah. Pero ni ge dan luti bunu. Yeah. Ai, násügüña teba musura bunu ni. Pero ni ba katei gaiti nun. Mola ni de subudi la gaira núguchi. Ya, ya, ya. Ima gunfuli unagi. Mosu budi ma, mosu buba, mosu dan lu dan. Lichu ba baba. Dan kafna libu, lume ge ya la. Bade gu bugu buda go apasu igu. Biduhe, porque ye yagüta. Ino blanco iba. Sun Casildo yagüta. Ah, subudi. Subudi. Bachili, bachili ye gombra o be Casildo tanu gia. Bagut gigia to. Bagut, bagut gigia le, bagut tu, bofri tuguta, tuguta tu, yebu, yebu hago ho sun Casildo. Casildo. Date le beina. Hagía tani ge. Ya. Mama mosu balügüdagüdina. Tadiga nenege gu. Nenege gu. Yes, a gente galaña matia. Gasa te ga idudunu. Ya, ya. Núguchi bauti dudu chuma gate funa hádagiñe wea. Pero mama nigunda laba gáguchi naba magu lumoun núguchi ba. Porque le buga lúguchi. Nebu náguti bai, no. No, le láguti nebu núguchi Casildo. Aba lebe aliu hamba idudu yetegi, aba le nulu duhi yo. Ah, bueno, luagu nene. Aba, but lebi, aba lakambia ni lan nebe, aba lafidiu Álvarez luagu, aba laguni kasi luéi nebu heavy life. Añahein Álvarez. Dagá lumoun dan le. Añahein gubadi ni Álvarez, hermano. Ebu nani duheñu Álvarez gumá. Y somos una familia bien unida. Gíbeti Álvarez. Ahenti Casildo. Heni, heni minti Casildo ba. Es una raza como respetada. Puedo decir inhumana. Porque le ve nugu siete que dabia, dabia, lachülagu lancho. Dabia te bonina, nefu nege weyu, nefu aye. Yo me lamule. Núguchu funati ba busetu ge aba ta pana ladaga, ladaga tobu. Hagañeti ha biduheñu, ha bua líbiriñu, ha bua lamulenu búguchi. Ha leaheñu, ha bua leaheñu búguchi. Hilagua ba. Oh, sí. Hilagua. Ati nuguati leaheñu weya le, hilaguati súngubei. No, halisani gutuma nugutu seingü, seingü. Ürüwa wügüriña. Ok. Abiñahiña. Ok. Quien yo conocí unas cuantas de ellas. Yo creo que las conocí a todas. Subudi nute súngubei. Ok. Pero el viejo era un poco rápido y furioso. No andaba con... No, ya igual ni de, mosu hamu lan ibu. Porque baütün nage mosu luéi. Mama te le nidigi ni entrevista le nidigi lun hariñagun. Degei tania la kei ligía. Pero baütün lidagi. Ah, teinhina tasisia. Bueno. Iba katei, ¿eh? Ah, eso, bueno, entonces, ita gubei mosu gubei boyando le boyando, entonces tengi de buega. Ey, kei gubei guna mule. Ah, ita le te bagari. Dale duro a la vida, pero madaagu bakato tu gubei. Ok, no. Ay, waha ya luma Melchor. Lau tima la subu siagale. Ka tima buga biribei? Amancio Vado Ramírez. Amancio, ok, ok. Ya, aban wügüri. Ya, lum te bishige. Lidan wadagimanu le luadigimari Garifuna. Aniha latu ya uguento. Mémegi, i lúmagiñe buga katei le ásügürübei bun dan tuguya, ida liña ha lakambiaduba bibagari bla? No, pues así yo siempre daba que de kadu, lúmagiñe madani magidina. Yeah. Ahora ya estoy ya casi impedido. Arrastrando un pie. Pero kati, o sea, le vamos a negu bun, anhein ua lubei mosu amu kapa bun luagu katei le ladüga. No, mañana no, acaba ichi. Sana mafagu. Yeah. Ada iban. Pero, porque joven, ati babou dan babou dan le lasusere tubei katei le dan tuguya? Tenía como unos 35 años por ahí. Oh, ok. Sí, porque ahorita tengo 63, 64 voy a cumplir. Ah, ok, ok. Casi 30 años de luagu. Casi, casi. Ya. Cerca. Ya. Sí, hombre. I ida liña lasusere dubai katei le, accidente anti o... Accidente de la gama, belu yebe pene pe yumo lida. Oh, ok. Kumbe se gute bume bei, fume ñein, ye bugamba le bei lemba boi ñein talibulu. Ya. Aquella vez, aba, el hacha, katei labu lungu el día. Ya. Entonces apareció de que lo iba a agredir. Pero no era por agresión, ya me vino y fue que sucedió. Sí, sí. Sí, hombre, eso. Akoni hagídibati bágasu? No, ya no, ya está. Voy a hacer un chai, no, voy sembrando unos plátanos, unos guineos ahí. Ah, ok. Bágasu, ya no, bágasu luego. Ah, bueno. Sí, hombre, eso, ítara liña katei le. Ya, mama tibe baibai to ya, bu ma, bu. Agua temprano. Ya. Sí, hombre, bu baibai. Tú sabes, vi. Gingiliti. Gingili, gingili. Ya, pero le, ya, ya. Pero la vieja tiene un poquillo, ¿verdad? Ya. Sí. No, no, anto tita, anto tú, ¿verdad? Sí. Ay. Ya, ítara liña katei le. Ayi, ya, man. Nget bábula ne waha ya? Ah, yente además. Oh, ok, ok, ok. Bugu ya, que mala yente toca luluti. Oh, ok, ok. Yeah. Ítara te katonta. Ah, ya, man. Bueno, tita tú. Ah, ma. Yeah. Bayanuha ni luma nauti Boni. Ka buga, ka hiri be nauti? Bonifacio. Bonifacio. Reyes. Bueno, ok. Porque gíbetiña gürigia lau buga Boni. Sí, lun ligía lau ni última, bai sun lau, lau última. Mati nikinemu, nikinemu o le meme o Bonifacio, aba hama duni. Aha, hibi teganu Boni, hibi teganu Boni. Ayi, ítara le taba katei. Ma buga 20 yumu bau o íñugua lau 20 yumu? Ah, sí, 20 yumu nau wapou. Ah, wapou, áfayaha buga. Áfayaha. Furumiñe náfayaha ya luma fino Berna. Ok. Biha tagi aba fracaso ya luma, man. Tidan lugune tedi ya luma udun. Oh, ok. Dibigo na tegi. ¿Más antes? Sí. Lúmagiñe Henesi, Ubañu, Shishu luma aban Chumagü Roy, nega houn: Mebelu wamaña ho, kaimu fañu. Hega webelu ba. Bueno, dati webelu ala, kasi duna guhadiwa. Ni teba bana waigi, ni daba hegu. Lagibudun ya ba aba pegati ya mo, aba lagagu ya naga ligati liunu. Liunu, ya. Aba wüdin genta naga. Ayi. Abati wañeigeti wáfuliha lun tárugu, wachila láugu, porque mosu ya nudin áluahaña wügüriña ha nánigu pana ha wachibubaña wawei. Dei nei Roy, dei neiti Shishu, dei aban Chumagü Fansian. Sí, hombre. Tau lidan boti sun báfayahan buga le yagün ganali ugun, heigua buagua lúmagiñe, África giñe, Oceanía giñe, así es, kasi bua sun bui ganali to, hiñugua bumutu. Ida le baihini buga katei, ida le baihini ubou, ida le baihini katei guentó? Ah, kámbiagua katoun to, ibi, anhein buga antes dañu lutite ba sun katei wapougu, ibi. Porque danbei nachülün wapougu, tidan aban departamento nedea nawadigimeida, pantry haña tun. Ok. Ñeingiñe aba lasagüna aban dominicano gusinougu. Ok. Gusinougiñe, léganu, beibuga lumoun. Buiti bila le lauhudaha ladaagun lasusu bun. Lidan haliti bua lage ludin Garifuna le aba nedeun, nugia libu adaagu lasusu. Oh, ok. Nebu nebi wapogi. Ati enti dan ba adaagu lasusu? Casi 17 yumu. Oh, ok, ok. Anugi bauru yumu ligía hasagüdüna. 2 yumu nau, yumu ligía hasagüdüna gusina tidoun ge, tadagun tidoun diliti, tidoun süti. Oh, ok. Porque bueno, he luma naguti niawite ladüga layumu lüga, aganba tun aban yusu luagu tabuluchun aban manawa hau buga fiu Garinagu. Kasi bese afu, bueno, kasi basungu baña ba Garinagu. Sí, son güey. Y aban giñe gürigia éibiguti, wadügüba yanuhani le luma lisaani, lidan sun dan le, luma giñe lan harihini, luma giñe lan labahüdahani sun lúragate, sun lasufuriruni, porque sufuritiña, híruti funati baihini bounwen, hírutiti baihini bana luma sielu, mahiti buni musu katei, entonces, hasta lagumuchun éigini, lagumuchun átuni, hírutitiña. 19 weyu hau mutu abana hidi. Tun lúguchu labahüdagua, ligía buga aba kei nafuidu adüga madau danbei nachülün. Madei naaliti ya otugui. Híruti te disi yumu banaha. Aba Bungiu, Bungiu te hama. Ei, Bungiu te hama. Bungiu hama, Bungiu hama. Moha bui nege tiha ugune, heihin hásügün, pero maihin hamutiun. Ya. Wapó buri tásügün, maihin hamutiun. Luagu nege ti funa tásügün aban wapó, luagu bahein funa kei 9 weyu banaha. Baha ya tuma nóufuri, nitiña núguchu, María Fernández, lunti wadüga lan aban yanuhani, aban gürigia lihe bua tagana unu ya Limun. No, so, aba Limun nau. Gürigia to, luma ya bogu maseme, Afagoso luagu tibagari. Ida tubuga wa, maito lawana ha. Ida tubu wana, gíbegubei tadügü tau wa. Se tu wadüga aban yanuhani, nóufuri, luagu ibagari guentó mémegi, ida lan barihini leseti lan katei wau wagía Garinagu, niátima liweiña lísiga le guentó boun, ni amahuyuni le yabei, ka lan líchugubei hamuga, bíchugu bun basaminahan luagu le suserebei. Bumei dimurei. Ai, ora le, namulen, ata temperatura kambiaguaali. Ai, kei hakambiadagun gürigia, namulen Miguel, ítara liña lakambiadagun temperatura, ladüga ora le mabusenrunhaña iseri irahüñü lun haganbuni le lunbei hariñaguni wéinamuhei hun. Y lidan le, márügüdüba konsehu hámagiñe gürigia wéinamuhaña, entonces siempre masali lan badaagun. Ladüga ama hama hátute dunuru, tubaragiñe túguchu, nunca. Úati nagía dunuru, aha, motu lamba, lamba la taüna. Taüna, motu biamabei lan. Biamabei lan. Ai. Entonces, ítara liña, ora le buíduhali dan, nirahüñütiña furumiñeti, ámugiñe bate nagumesera. Lidan nadügünu bián nan hudutu ya, lun nañoundagua lan fulúa, nafurida lan le ífil ligía lun nalugurahan. Gayaraati náwahan luagu teléfono. Gayaraati nóunahan mototaxi. Buenas. Buenas, adelante. ¿Cómo está? Bien, ¿usted, don Peraza? Bueno. Úabaña achilagutiña. Úabaña achilagutiña. Ni ademe jefe le me sun katei. Ligíaba me hachilagun lun aranseli lan. Ora le hénrenhali hun mutu awadigimarida, habusenrun mutu le aranseli, ladüga hagaguduna ladüga 10 anihein guinisi, anihein longaniza lidan refri, anihein me ketchup, lun furidun arüga lan tajada lau sun le. Ai, diseguaali barihin hudutu, solo hama gürigia wéinamuhei. Úaña gañahatiña, úaña gíburahatiña abaü dúarügaaña, adia. Úaña áhürutiña lun houdin achambaha, úaña áhürutiña lun houdin árabu, luagu lubéi libe le, namulen, ámuhali ibagari uguñe weyu, ligía narihubei, ligíaba nariñaga bun. Thank you, niagabun. Ámuñehali ibagari, nóufuri, kambia láfuna meiga. Ai, ligíati kambia duani. Pero wéitimati lanügü meiga magúali houn hayaabaña agobaha le enseli. Ladüga hátiña gi yagüta áfaaguatiña luagu habagari. Niti le musutia, mafeirun hamanu somu bili tugia lun hóunahan musu ñahoun. Pero úati gunfarande wa lan kei hamá gibe lan le hámagua. Ai, ligía lan hóunahan bani. Ligía lan hóunahanbei ñahoun, ligiagu lan houn, imita liña no, katei. No. Sun ñein lumuti boudin, órale. Ligía. Es un sacrificio grande. Definitivamente. Ai, wéiti sacrificio le hadügübei wamulenu yagüta lun hóunahani, entonces, si hati unbei lóunahóua, mosuti hamuga aprovechar wa lan, adia. Ya. Ai, mámati ayanuhani wuriba. Ligía, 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 ligía. Pero lidan ti liabin léiguada lan kapa le lun wügübei beiga, lun beigin, aban liabin aban katei lun bagüriaha lan sandi buagu, ladüga basaun bigaba nágugiñe beiga, bouña, bañuun luagu halaü, márahuanhadibu tau bipatiugu, wagadi buluson badi, aroha bayanu. Ai, nafayade. Nafayade. Pues bieti te bu, de que bagüriaha lan sandi buagua. Ladüga da buha lahiña, abuha adüga sisaisi. Lawi, lawi, katei bun. Ai. Verdad, ñuguba, alagüña katei bun. Lagüña sandi, lagüña sun, lagüña. Ligía. Agona. Awahaya. Agona, ludu tugi. Tuma Yadi. Bebe, ai, no, bebe, bibe gua. Suk bene wite. Dehegi. Solo, no, le no vale de bogo. Makan bu no vale. Buma gene. Abe ya ego Samuel, le ego Samuel, ne buga go bei, ladügati la umu, ladüga momu baya, bune bu. Tia buai tona ya lun Samuel. Ni kahana tia, he, le ga ba, we wa tu do fai buga. Kata como bo. Ni te kata neu te juguete. Magana na ma, no, na ma ko magana, gaina gula he, madona go. Ah, bueno, bumu neno. Ai baha dominó man. Baha dominó. Ai, maga búguchu. Be baha ka kaputu. Tugete, tugete, tugete handi bo la, voy a kaputu. Ai. Agua búguchu magade. No magade, no magade, te van a baga, ho. Úguchu luego bailaba, la man tude, ho. Te la gente, porque no. Sí, hombre. Ok, ok. Pues te acaba, no, mira, tuma. Tuma Yari. Wala mu mayari na tama solo bu na. Aba lengo pali ma solo bu na ma lagüña do ni bun. Yadira Álvarez González de Rodríguez Velázquez, ¿va? Muy pronto, muy pronto. Adiós. Ma, mani ati mali bene Deus meus. Ma, o, bisabana ta, again na mani simisi moure. Digo, voy, porque no ya joa. Nada.